Sebelum kamong pi nonton di bioskop, kamong wajib nonton trailer, jang sampe kaya katorang dua. Hai warga, mari temani beta deng beta pung teman pergi nonton di bioskop. Masuk-masuk sudah disambut oleh tim Maxim. Nah guys, ini Maximnya kasi masuk kode, ternyata beta dapat cashback 200 ribu, dapat popcorn gratis. Ah guys, untuk cashback 200 ribu itu dipakai saat kamong pakai Maxim, tidak bisa diuangkan. Oke guys, lanjut, katong mau pesan tiket. Yang katong tonton hari ini adalah film yang di luar dugaan, guys. Sebelumnya beta tuh seng tahu kalau katong pilih film ini film apa sebenarnya. Sampai di sini beta belum curiga apapun karena beta pikir film yang katong pilih ini adalah film barat, mungkin romantis atau horor. Nah guys, beta deng beta pung teman ini dapat studio 6, jadi katong langsung menuju ke studio. Nah guys, sampai di sini tuh beta mulai curiga karena di depan studio itu tuh seng ada orang sama sekali. Di depan studio 6 itu kalau seng salah ada satu orang perempuan sa yang beta lihat. Nah guys, pas beta duduk sini, beta lihat poster, beta tuh baru sadar. Dan akhirnya beta memutuskan buka HP nonton akang pung trailer di TikTok. Ternyata guys, ini film Isa Al-Masih tentang dia tuh masih remaja. Jadi guys, ini tuh bukan film horor, tapi ini tuh film tuh bagaimana e kalau jelaskan, beta seng bisa jelaskan, nanti kamong nonton jua bagaimana. Oke guys, lanjut di isi video. Di sini beta tuh su deg-degan karena seng ada yang nonton, guys. Dan di sini katong dua kayaknya cuma yang muslim sendiri. Dan guys, film ini tuh juga tuh ada sedikit horornya. Jadi beta orang yang paling takut film hantu atau film horor, guys. Nah guys, pas beta masuk di sini beta tuh agak kaget karena seng ada orang yang nonton. Di sini hampir sekitar 10 orang sajalah yang nonton, guys. Tapi yang pertama masuk tuh beta deng beta pung teman dan satu laki-laki, satu perempuan. Nah guys, pas beta duduk itu tuh ada cewek di samping beta tuh bilang begini, "Kakak, ini tuh film tentang Al-Masih, tentang dia tuh masih remaja." Tapi di sini tuh beta pikir, ya sudah lah ya, sebagai pelajaran juga untuk beta yang menonton. Karena beta su terlanjur beli tiket, ya sayang kan kalau seng nonton, karena di sini juga beta teman yang traktir. Jadi beta tuh seng enak kalau untuk kasih batal juga, guys. Judul filmnya nanti beta tulis di akang punya caption di bawah ya, guys. Oke lanjut, setelah menonton beta lanjut ke WC ya, biasa kalau habis nonton tuh rasa pipis. Oke, setelah itu katong dua lanjut ke DIY atau DIY atau apa barang, beta seng tahu bacaannya bagaimana yang betul. Oke guys, lanjut. Ini katong ada lihat-lihat. Setelah itu katong lanjut cari bakso atau mie ayam, guys. Nah guys, ini tuh salah satu mie ayam atau bakso yang lagi viral atau yang paling terenak ya menurut netizen.